Sara dödöma, me mifa'enötö wama'ökhö andre, ba matanö bunga khö datua, no alö khö datua andre. Ba matanö ia, So'aya, ena'ö tobali tandra-tandra lewatö da'e ba föföna, ba ma'andrö khöu, datua andre si no alö tanö khöu, ena'ö fahono ia. Bita ai. Baya-baya ia. Lu neni. Baya bita. Bita ai. Patai-tai daugo. Itu coba baya sedanga. Nom. Nah, di sini. Tengah kubur saya. Nah, kan tuh. Mana dengan doa mah bagi ayah saya si. Ya, Bu. Tanam, tanam, tanam. Ada, Bu, ada, Bu. Coba ke bunga, Mas, saya. Ya, Bang, cantik. Singa, singa, ambo. Nah, sana, sana lagi ya. Bukan apa, Lino. Aku dia bukan apa. Apa tahu? Belum, saya bagai nomor sonai. Belum lulus hal, oh. Udah bunga mana lagi? Tuh. Hana. Oh. Apa minggu depan? Kasi abis mata. Aku perpunyaan sabu saya pasar tadi. Ini deh. Sudah, pulang kita. Sana kata-kata film balik, mau betul. Lagi sebetulnya kurang lagi. Bang, Bang, cuci kaki balik. Harus dicuci kaki. Abang gua. Abang gua.